ในวันนี้เนาะ ตุ๊กหอยคือมาเล่าเรื่องอัน ตังอันสุดต้อง ตังอันเรื่องอันไหว้วอนหาอันพระเจ้า ตังอันสุดต้องเมื่อน่ะยังซื่อ ตุ๊กหอยจื้ออีทอง อยู่เจ้าเจ้ามอน และตุ๊กหอยคือมาเล่าเรื่องเมื่อน่ะ ปูนมา 2017 นั้นจักเซิงค่ะ เขาน่ะเจิงปิ้นตังอัน ตกปิ้นตังอันหยาบเผิดเต้ดอก สันเตอร์นี้ ปอปิ้นตังอันไห้ฮ้องก็มี น้ำตาเดือดตกก็มีอยู่เนาะ ก็เปิดค่ะ เขาก็ใจก็ยังลูก ใจก็ยังเศร้าหมองนะ แล้วก็ไหว้วอนหาพระเจ้า สุดต้องหาพระเจ้านั่นเจิง พระเจ้าขึ้นปันมาอย่างซื่อนั่นเจิง ตุ๊กหอยก็ได้แบ่งปันหื้อพี่น้องตังหลายก็อันได้อยู่ได้ฟัง อยู่ทุกคนเนาะ แต่ค่ะ เขาก็สุดต้องสะเตอสังก็พ่อแม่ก็กอดกันไห้ก็มีอยู่ ค่ะ เขาก็ใจก็บ่ฮู้นะ ก็เปิดสุดต้องหาพระเจ้า ไหว้วอนหาพระเจ้าแลนั่นเจิง ค่ะ เขาก็สุดต้องมานี่ปิ้นสามปีสี่ปีเนาะ และเฮามันถ้าใจน้อย คันเฮาตี้สุดต้องไหว้วอนนี่ เฮาตี้ได้ขอพระเจ้า คันเฮาขอก็พระเจ้าติปันเฮาอยู่ การเฮาโลอย่างซื่อนั่นเองก็พระเจ้าติปันอยู่ แล้วก็สังก็นี่มันน่ะ คันสุดต้องขึ้นได้ให้อินขึ้น พระเจ้าปันเอ้ย ขึ้นปิ้นตังอันใจเศร้าใจหมองก็มีอยู่ กาเฮาอยู่ละสุดต้องแต่เดียวค่ะเนาะ แล้วก็ค่ะ เขานี่มีลูกชายไว้ก่อนหนึ่งเนาะ ยามเมื่อนี่ปอ ผู้ของข้าก็เปิดปิ้นอันกุนข้ามดีเนาะ ค่ะ เขานี่ตี้เฮเสียอันนี้ แล้วก็ค่ะ เขามีไว้ลูกชายก่อนหนึ่งเนาะ ก็เปิดยามเมื่ออันลูกชายตัวน้อยนะก็ ปิ้นตังอันน้ำตาตกเต้อละ เขาติดจินก็สะเตอก็บ่มี แล้วขึ้นผู้ค่ะ เขาขึ้นหมออันสักก็ขึ้นสานกะโมง สานกะโหดเนาะ ยามอันนี้ตกนี่นะ มันก็สานกะโหด สานกะโมง เพิ่นตัดเร่งลูกนั้น ก็ได้ผู้ค่ะ ก็ขึ้นค่ะ เขาก็มีตังอันอู่กัน ตี้เสื่อมปอดอนปอดจินให้เราก็ขึ้นมีลูกชายก่อน ขึ้นปุนตายใหญ่มา ขึ้นติอีไห้กินข้าวมุ้นข้าวปอง สักนั่นเนี่ยค่ะ เขาก็ใจมันน้อย ก็สุดต้องหาพระเจ้า พระเจ้าก็ขึ้นปันมาเนาะ ปันมาแล้วขึ้นปันปัญญาแล้วเนี่ย ปันหมอตัดผมโหมาเลยค่ะ เขาได้ ก็ได้กินกูมื้อกูวันเนาะ เปิ้นตาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็ค่ะ เขาก็ได้อยู่มื้อเปิดแสงตี้วันตี้ตั้งโรงหั่นเนาะ ตี้อันตั้งโรงหั่น และค่ะ เขาก็ยังตางเจ้ซูพระเจ้าเนาะ และอันเพราะว่าเฮาได้สุดต้อง เจิงหำถ้าใจเล็ก มันจะขอคุ้มถ้าใจน้อย เฮาหือได้ขอย้อนอันพระเจ้า คือหมอไหว้วอนตังขอย้อนพระเจ้าก็ พระเจ้าติปันอยู่ แล้วก็พระเจ้าคันจอยแถมมาอย่างซื่อนั่นเจอ ก็ค่ะ เขาก็ตางเจ้ซูพระเจ้าเนาะ ยินดีกับพระเจ้า หลายๆเนาะ พระเจ้าก็คันเอิมเนี่ยลูกชายค่ะ เขาก็ได้ใหญ่มา เนี่ยก็อายุได้ 17 มาเนาะ ได้อายุ 17 18 ตี้เข้ามาเนาะ ค่ะ เขาก็สุดอันก็ตางเจ้ซูพระเจ้าเนาะ เนี่ยก็เปิดพระเจ้าได้ปันปัญญา ปอเก่าเจ้าฮ้อเจ้าเฮิน ปิ้นอันผู้ห้องขาเองมาก็ แล้วก็ห้องขาเข้ากับมันก็เนาะ ได้มีฮ้อมีเฮินเหมือนเปิ้น ได้ขี่ รถเครื่องเหมือนเปิ้นเนี่ยเนาะ ก็ยังยินดีกับพระเจ้าหลายๆเนาะ ตางอันเฮาสุดต้อง ตางอันเฮาไหว้วอนหาพระเจ้านั่นเจอ พระเจ้าติปันกูเจอกูเมียอยู่ คำถ้าใจเล็กเนาะ ก็ในสุดต้องหมายขนาดพระเจ้าเขายังปันในใจเล็กใจน้อยเอ้ย มันสุดต้องเอ้ย ก็ทำถ้าใจน้อย ถ้าคอคุ้มนะ ฮัลโหล สุดต้องหาพระเจ้านั่นเจิง พระเจ้าติปันเฮาได้ กูเจอกูเมียวก็ค่ะ เขาก็ตังมีตังอันยุ่มย้ำพระเจ้าก็มีไกลอีกเนาะ ตังใจช่วยกับพี่น้องตังหลาย กลัวกูกวนอันจาอันได้ฟังอันการห้องเขาได้แบ่งปันนั่นก็ ยินดีกับพี่น้องหลายๆค่ะ